طمنا، قال له والله الأمور 100%. إداري. اعمل لي كونتينر كامل. السلام عليكم. كيف حالك؟ الحمد لله على السلامة إن شاء الله. سلامات أخوي. حبيبي، الله يسلمك. الحمد لله على السلامة. الحمد لله. الله يعطيك الصحة. كله، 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 كله. كندرة، الله يعزك. كيف حالك عبد الله؟ طيب إن شاء الله. وين الله، ربنا يكرمك. الله يسلمك. عليكم. عليكم السلام. كيف انت؟ الحمد لله. الله يعطيك الصحة. شكرا، إن شاء الله. سلم ايديك وعينيك، وشكرا، شكرا. السلام عليكم. كيف حالك؟ الحمد لله على السلامة. السلام عليكم. كيف حالك؟ السلام عليكم. كيف حالك؟ السلام عليكم. كيف حالك؟ شو اسمك؟ نور؟ شاطرين. جدك؟ صباح الخير يا أبو أحمد. السلام عليكم. السلام عليكم. كيف حالك؟ كيف انت؟ الحمد لله على السلامة. كيف حالك؟ كيف اسمك؟ طيب. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يسعدك، الله يعافيك. الحمد لله، الله يسلمك، بارك الله فيك. بكرة كمان يجينا كل يوم قبل الصبح. السلام عليكم. كيف حالك أخوي؟ يسلمك. الحمد لله على سلامتك إن شاء الله. يسلمك. كيف أنت؟ السلام عليكم. كيف؟ طيب؟ الحمد لله على السلامة. الحمد لله على سلامتك إن شاء الله، تفضل. شوف أمورك. يلا ورا. كيف حالك؟ كيف انت؟ الحمد لله على السلامة إن شاء الله. تفضل نصور على الباب. السلام عليكم. يا أحمد. اصبر دقيقة. كيف حالك؟ الحمد لله على السلامة. مراد والله بإذن الله. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك؟ الله يسلمك. لا، لا. الله يسلمك. الله يسلمك. الله يسلمك. اسمكم؟ كيف حالك يا أمير؟